Tuni i kikup tu Lai Thiangtho focus na sia Luka lian 18, 10 pan lian 14 hi. In a i la ton tung sa in, thulu kong piak sia sia biakpiakna ci hi. I biakna ta ni ka na. Sia mon ngam na sia ta na thu nei sa i biakpiakna sung ah i tumna thu hi. Tua sung ah, Lai Thiangtho sia sung ah Topa Jesus in ama ministry sung ah biakpiakna, biakinn taw kisai a son thu sia om. Tua sung ah bang ci le, mihing ni sia biakpiakna biakinn ah thungen tu in pai hi, ci. Khat sia sia Pharisee hi a, khat sia sia siadong te hi hi, ci. Ciang in Pharisee sia in ding in thungen a, Topa Pathian awng, midang te kei in zawthawk thu taw in ki long mol in, pot mol in, ciang in ngual zi le ta te taw ka khial bua, ciang in siadong pa bang in, hi sung ah om siadong pa bang in ka hi bua hi, na thupha ka sang hi. Ciang in nipi khat sung ah ni ni sung an ka tang hi, ci. Ciang in ka neisa theampo sung pan in sawm khat sia Topa ka pia hi, ci. Tua zawk ciang ama din zawk ciang in, thunget zawk ciang in, siadong pa hong ding leleau. Ama zong a nai ah ding ngawl in khuala ah hong ding hi, ci. Ciang in a awm beang in, bang ci ziam ci le, Topa Pathian awng, kei mawnei, mawna tam mama nei pa, ko sia sia hong hesuak in, ci in thungen hi, ci. Topa Jesus in hi te ni son te taw bang ci ziam ci le, tua siadong pa in mawmaisakna taw inn ah cia hi. Hi Pharisee pa hi le, a maw mai ngawl hi. Banghang ziam ci le, ama le ama a ki lamto te sia ki khiaksuk tu a, ciang ama le ama a ki niamkhiak te sia ki lamto tu hi, ci. Tua sia sia tuni ko Lai Thiangtho, tuni Topa in kammal tungtawn in thupha hong pia tahen. Amen. Pi na tu sung hun zong ma zun ing na lungdam ing. Hi na, tua sung ah thupi bel khat sia sia, tu nung Yangon ah om lai, Kayin te biakinn khat ah sia khat in thu hil. Sia khat in thu hil sia in, tuni Nipi ni, Nipi ni, no teng ka biakinn ah kong ki khawm teng ni. Banghang ki khawm ni ziam ci, tua sia sia khat au te khat nong zo tu, ci. Khat pa in zo sia in, ko Christian ci. Christian ci do, ti ma, tapidaw hi maw khu hi, tapidaw ka hi hu in, Topa Jesus a um tapidaw te khu hi, ci. Pastor pa in bang ci ziam ci le, tapidaw na hi hu a biakinn pai. Tapidaw ngawl te pai thei bia tu maw? Ciang Topa Jesus sia tapidaw zong hi tuan ngawl hi, ci, Topa Jesus. Tua a zo, in tai a zo, kei sia sia a lungmang hi tu. Ciang khat in dong leleau, khat sia, tuni ei Kayin te, tapidaw te hi a, Kayin kam in biakpiakna ko ki khawm na, tua sia hu kei biak nong pai hi, Topa taw ki mu tu nong pai hi. Tua sia zong hi bo, Kayin te kam bek taw Topa ki bia thei hi maw? Tu Kawl te in biak ta, Kachin te, Kayin te, Shan te, ci te in amate kam bek taw biak tu hi bek. Nang Kayin te kam taw biakpiakna i vawt na son, biakinn nong pai thong sia sia, tua sia zong a dik pe bang bang bo ci hi. Pe na tuni ei kar be, tua sia zong mai su tua, tuni ei Sizang pawlpi te sia Sizang kam taw biak sung ah biakpiakna ki vawt, e ta ne te su pai i ta le te sia, i ngai su ma to ka ma sa pi do. Ciang in a thumna ka sia dong le sia, bang ci ziam ci le, thungen tu in kong pai, ci. In da ya, to pai sui kong. Thungen tu pai tu. Pastor pa in bang ci lam? Thungen po sia mun theampo. Ma cha ma la su tong tu ci, thungen tu. Ka sa ma la thungen tu ci na, biakinn ma ciang thungen tu maw la, inn ah zong ngen thei. Bus car taw ngen thei, mileang taw ngen thei. Mun theampo ki ngen thei le. Thungen tu a biakinn kong pai na ci sia zong hi tuan bo, ci. Khat ma ba dong ki son. Tua ciang khat sia dong leleau, khat sia in son. Sermon ngai tu in, taya haw. Taya haw ngai tu. Te pastor pa bang hong ci. Tu nung Nipi in kei sia tuni in taya haw tu in hong ki son tu ni. Kei taya haw tu na ngai tu ni hi le, tua sia in hong pai ni le, na biakinn pai ni sia man ni tu maw le. Kei taya haw hang, nang phattuamna nga tu maw la. Tuni tua sia sia ming tu din maw ni. A dang sia dang khat hong haw le zong pai ngawl tha tu ni ziam, ci. Kei hu a, taya haw hu a kong pai ni ci sia sia, biakpiakna man hi ngawl a, nong biakinn nong thet na sia sia a man hi bo. Ciang in tangval te in bang ci leleau ni ci le, khangno ni ci in, ko praise and worship, la sa tu in pai, Pathian pokna pai khu hi. Hi hi, Pathian pok ci sia, Pathian sia tuni in hia bek pan pok ci ngawl in, nisim nisim na omna, na lupna tung pan hi zong na pok thei tu hi. Biakinn bek ah pok thei hi zong ma. Biak, hong biak in praise and worship. Pathian pok tu bek, la sa tu bek in hong pai ci hong te sia a dik bek hong. Te bangma la sa ciang pok Pathian sia. La sa tu bek hong pai ci in, palen tung la sa a man zawk te worship service hong kia sia ciakik. Ci na la sak na, la sak na, thunget na bek ci te sia a kicing ngawl lai hi. Ei te ma son zo sia, tu ni sia hong son tu, biakpiak na ci sia. Tua le tu ni, ei te zong biakinn pai sia, a bang hang pai ziam ci sia. Leitung bup ah, tu laitak, inn taw kisai in, inn thupi mama ni om ci. Inn thupi mama ni ci sia sia, koi sung koi sung om tong. Koi sung khua hi tong maw, ngam theampo sung om ci, inn thupi. Sia sia bang ziam ci le, mihing theampo phattuam tu na a kivawt inn ni om. Sum tam mama bo in, kivawt inn. Sia bang ziam, tua inn te tung phat na bangma. A inn sia, a zatna bang hi tong ci ki ngai sun hi ci. Mihing theampo atu thupi bel inn ni om. A inn ni te sia, khat sia bang ziam ci le, zato inn ci. A ni na sia biakinn. Hi te ni om. Leitung bup ah thupi bel inn ni, te te ni om. Zato ci ciang sia, a bang atu kivawt ziam ci le, zato ah cina te zato ka. Tua ciang in a kibawl a, a kibawl a ciang in cia, ki cidam in cia. Ahihang tua cidam, zato ah pai, zato ah lungkim ngawl a pai, a cidam dong, a cidam ngawl ciang ki pai. A cidam ngawl te bek pai hi, kibawl le. Kibawl a, ci le te bek bawl le. Ahihang a cidam te bawl, siavuan te a, doctor kong ah siavuan te. Siavuan te om bek. Ciang in, ei ma cidam te zong ki pai, cina vei. A cina te, a na te vei a. Thu son pui a, cidam natu son, a tha nga natu, a tha kiam natu hi ngawl, a tha nga natu in. A ma lam ah, a ki tha sua natu in ki ha pia. Ciang natu a cina te sia zato pan in a ciakik ciang cidam in cia. Ahihang pawlkhat sia cidam ngawl a thi hi, zato ah thi le, zato pan cia nawn ngawl. Ciang natu sia i ngaisun tu. Leitung ah thupi bel inn, a inn, a thupi ka ngaisun sia, biakinn le. Biakinn sia kua teng pai ziam ci le, maw nei mi theampo ki pai. Maw nei mi theampo pai. Tua maw nei mi theampo sia sia Topa Jesus in kai. Bang man? Maw nei, maw nei i hi hu in pai. Tua maw nei na, a hi na hang, biak na ah ki pai. Tu ni na le kei, mimaw a hi na hang hong pai. Tua i maw nei sia sia tu ni Topa tung ah i pulak natu a. Ciang na tua maw nei i hi hu in, biakinn pai hu bang phattuam na ziam ci le, i ciakik uh ciang in mawmaisakna nei cia tu hi. I maw nei teng, maw nei sia ciapui kik. Pharisee pa, a mawna taw pai a, mawna te, a mawna sia ama ciapui kik. Tu ni biakinn i pai na, thupi bel sia sia a dang hang ngawl, la sak tu hang ngawl, i piangthak hang zong hi bua. Sia phawk sia lai, khat na, kei ka piangthak hu in. Bang ci le sia Pathian, Topa Jesus in mimaw te zong hong pai khi, mi maw te zong hong pai khi hi ci. In, maw ngawl ki sa liu liu a, piangthak ki ci a, ci sia sia. Piangthak i hi hu in biakinn le, Pathian pok ci. Ahihang biakinn i pai na le sia, piangthak hu in ci sia sia man ngawl ci. I piang tu biakinn pai na ci a man ngawl. Ahihang biakinn i thet laitak in mimaw te pai, mawmaisakna nei in ki pai le. Mawmaisakna ci te, piangthak sa te, tua mawmaisakna a nga sa te hi le. Na ma, Pathian tung ki piak na, nisim in ki piak na, nai pi ial, nai pi ial sim in Pathian biakpiak na sim in, a hun man in a pai tu hi. Te sia dinmun tu sia, tua biakinn i pai na mun ni. Te sia ki din na mun ni. I ciakik uh ciang, i pai lam i na thupi ngawl, i ciakik uh ciang, i ciakik uh ciang, biakinn pan in i ciakik uh ciang. Zato pan in i ciakik uh ciang in, a dam a cia tu maw, a na a cia tu, a na cia ngawl, a cina cia tu ngawl. Zato ta bang hi bangma, i ciakik sia sia, kibawl a, biakinn sung pan in, zato sung pan in, siavuan te in hong bawl a, za hong pia, sia siama te in, a tuatuam te in, hong hil te, pastor te in thu hong hil sa, tua pan in a cina bang in zato sung sia sia, i ciakik sia in cidam in cia. Tasia bangma tu ni biakinn sung, mimaw, maw vanlian ma Pathian mai, mai ah a ma maw le, a zo ma le tu lo. Kut le thupha le sum ci bang in mihing theampo sia Pathian mai mimaw hi na taw Biakinn ki pai. Biakinn pai zawk ciang na, biakinn pai ni na, Topa kung ma i mawna sia pualak. I mawna sia pualak zawk ciang na Topa na hong sang zo, Tapa khat bek a nei Jesus a sang theampo, mawmaisakna piak zo ki ci na sia sung ma, tu ni na, um a, a ciakik tu biakinn pai na ciakik. Tua hong tu ni nang nong pai na sia thupi maw la, na ciakik sia thupi. Tu ni zia sung hong pai khatsim tek, i ciakik sia na, mawmaisakna taw na i cia ziam, cia ngawl ziam, i sit, ki sit kul tu hi. Tua hi bua, pai tu hi, mai nipi dong pai tu hi le, Sizang kam ah, tua ahihang i Sizang pawlpi ve ci. Lawm te nei cia mui na, ci zia sung pawlpi sia, Sizang sung pan na, wo la te tam bel tan, wo la te tam bel hi, tua wo la te pai na tu hi ci hong, long cia mui maw kut hong. Tu ni Sizang mi hi na, ni cia, a pai hong. Mimaw hi na nei biakna pai. Ka mawna phiang sia, khon pa, siadong pa, kei mimaw ba hi Topa nang mai ah bangma ki cinna nei bong, kilawmna nei bong, cia pai. Tu ni, keima pawlpi, ei sia, te pawlpi, le taw pai taw, hi tek maw. Tu ni mimaw hi na taw mai nipi ciang sia sia, mimaw hi na taw pai nawn ngawl tu, Topa mai ah a kilawm, kilawm ngawlna ka nei theampo Topa nangma nong maisak zo a ci, Jesus sung ah ka be la ci sia sung ah tua siadong pa na a pip ci hi. Mangkam na, justified. He went home justified. Justified ci ciang ah, Topa mai ah i mawna theampo sia mawna nei ngei ngawl. Topa na hong maisak cia ci na. Tua mawna theampo sia a bo kilkel hi maw. Mai nipi ciang mawna taw pai hi hang, po Topa na kei hong maisak zo ve ci a biakinn pai ci a. Biakpiakna sit mai ci a. True worship ci sia hi sia. Mai nipi ciang, in dai na, tu nei sung kong, tu nei sung hel bangma, zia zong te, graduation hi te pai tu. Tasia zong hi thotho. I pai tu ma hia, i pai tu sia sia, mimaw hi na hong kop le pai. Mawmaisakna hia kop pai tu. I ciakik ciang na tua mawmaisakna taw cia i ci sia, tua Topa pi cia ni deina, i ci sia, i pua tu. Ciang na, leitung in dai ah inn ki sa te ni sia sia, khat sia sia, ci le sa tu ki sa. Biakinn sia thaa tu ki sa. Tua ahikom, tua ci le sa tu ki sa na tua pai na i hi bua le, ci le sa tu damna i nga bang. Tu ni zia thaa tu na ki sa pawlpi sung ah i pai sia sia, thaa sung ah, Topa taw thaa hi le, Topa thaa taw kilawm ngawl, Topa thaa taw ki bang thei ngawl, Topa taw kilawmna ma khat zong nei ngawl, thaa sung nei ngawl kom le, tasia Topa kung ah pai, i biakinn pai sia tasia hi tu. So lu sap tu na pai, ki tha tung tu a pai. Eima tu bong ngen tu le hong pai. Tasia hi ngawl. Tu ni ei Sizang mi te, i pawlpi sia omna sia sia a lamdang. Topa na thupha hong pia lon. Eima tong hi, ma zung kul ngawl hi. Tu ni biakpiakna man sia dok pai hi te thupi. Biakpiakna man ngawl ah, sawm in dai, Pharisee pa ci bangma, sawm khat po piak na tu lel na pai hi te. Tua bale, nipi kaal khat sung ah ni ni an tang zo zong ci a, pat sien, i lawm dang te tung ah suang nuam. Tua bale, tu ni puansil a hoi bel khat hong ki zang lawm dang te sang hoi zaw nipi ni, mun dang ah sil tu a hoi ngawl te biakinn ah sil thong ci na pai hi. Tu ni, i biakpiakna, i zinmun sia sia tu ni na, i pai lam sia tu na nusia tong, i cia lam sia sia, zia sung ah Topa Jesus mihing ni lian dut sung, Topa Jesus na Laisiangtho bu sung ah, biakna taw, biakinn taw kisai, biakpiakna sia, zia Luke lian 18, no 10 pan 14, 18:10-14. Mihing ni na biakinn ah thungen tu in na pai. Thungen ci na sia sung ah, ei thungen a deina sia ngen hi ngawl na, tua sung ah Ama dei thungen na sia zong sia mawna pualakna sia deina. Siadong pa na a mawna pualak. Pharisee pa hi le, ama i sep zawk dong piak na Topa kung pan thupha mon mon na te zong na a pai ta. Khat veivei biakna sung ah kihel sia zong, ei tek zong thupha bek le hong kim mong. Tua te thupha, Falam te pau ci le aw ci maw. Thupha bek bek, lop ke, te si bek, tha mai ke, ci pa. I biak ke le ci maw zong, 10 pia le, 100 pia le, 1000 nga tu. Sia zong, 1000 pia le, a pik nga tu. Thupha san long bek tu pai, i hi ziam? Tu ni na thupha theampo sang, thupha sia eima tu ni na kiniamkhiakna, Topa mai ah pai, biakpiakna sung ah tasia i tum tu thupi bel hi. Pawlpi sung ah kihelna sia sia, thupha mon mon na, pulpit tung ah au thei leng, pulpit tung ah ding thei leng ci sia kihel zong tasia a lau bel tu. Tua bangma na tu ni Topa Jesus ci bangma, tu ni i ciakik ciang na thupi, khatsim tek ki sit kik, tua hong ai sim ki sa bi biak kon. Tu ni dong a sen bi la le, mai nipi pai ni sia, okay, Topa tung ah mawmaisakna ngen tu a, siadong pa bang na, ka ciakik sia na justified piang ma to tu ke, a pit lut sin taw a cia thei. Ei, tu laitak na i zinmun sia tam thei ta, i et tu te tam thei maw. Tu laitak na zia mun American te, tu nung nipi ma zong na kong, tu ning sa ka son bangma, American te nuntak bang na ki nei. Amate bang ma hi tong na, amate neak bang ma ki ne, amate nei bang ma nei, i lo, motor bang ki nei. Tua te eima kam tung ah, hi wa liang nei om sia, tua sia sen sen, mangil ngawl sia na hi ki sa khi. Tua sia, tuni, tua American standard taw i om tua sia, tam, tua tam ma step. I siapai, tu kum sung kal suan, kal khat suan to na ci sia. A kal tu i suan to tung kum, kim lai na. Tuni i kim bang i nuntak na, e ciang na. Kal sa ma ma sa a suan, 100 ci tong na, tua te dinmun sung ah ki om na. A nuai dan sia mangil ta ba na. Biakpiak na sung ah kal suan tu thupi bel a masa bel sia sia mawmai sak na hi. Kei ka piangthak zo ci. Piangthak ci na, khat veivei sia sia bang, i inn sang kong bang sia sia. Lawm te na, Levi khi ci na, Levi ci sia ma, sia te khi ci kong, Levi ci kong. Tua sia taw bang, piangthak ki sa. Tuni, nang na kei i thin sung takpi ah, Topa Jesu na, Topa Pathian na khat bek a nei Tapa hong pia. A thisan taw hong tan na, mawna hong sil sak zo takpi hi ci na lungkim na nei. Khat veivei zang khu ah. Zau leang kaw Laibu Thiangtho ki pia hen. Sia pan na tetti pang sak. Na tetti pang sak ciang a, tetti pang te sia, tetti pang ci ciang a, Topa Jesu i hong muak na thupha ka muak na ma zo bek hang ci na lungdam ko na tetti pang tu. Thu son thei na pia. Thu son sak ciang a, tetti pang ciang po sia a tetti pang na sia sia, hong maw leh ta na, piangthak nga ngawl na, piangthak ngawl na tetti pang zo. Khat na bang ci ziam ci le, kei ka piangthak ngawl na, sia pan na, bang bai, kei te tong ziam ci. Kei, sia pan na a zo kei. Kei ka hiam na sia, nangma kam pan na, pusuak ciang hong he khi ci. Hi na tuni biakpiak na sung ah, a kei na sung ah, i biak Topa Pathian, Jesu khat bek a nei a Tapa hong piak sia tungtawn in, i biakpiak na sia sia, Ama tungtawn in, suatak na hangkom in, tuni na kei muak na, mawmai sak na nga zo takpi khi ci na, i lungmuang ziam, i thinmuang ziam, i nuamsa ziam? Thinnuam sa ci ciang na liang ngawl ta na sia ti ngawl ci zong mi taw ngawl. Tuni tua lungkim na sia sia, mihing thiam po tu na Topa hong pia. Lungkim ba lai na nei te sia sia tuni ei a suak thei ngawl lai. Takpi lo ziam, sia pawlpi kikhop hang, Calvary khop hang, SBMC khop hang, Zo tung a Chin a kikhop hang, khua sung pawlpi khop hang. A man nei ngawl le, i biakpiak na sia sia a lui ci tong le. Tuni nang le kei, veng pai na i biakpiak na sia sia. Tuni, a suak thak te atu internet zato, e lai internet zato, a cina te en tu na, a damsa, siavuan te, siama te ciang na a vil te om bangma, tuni nang le kei, biak sung ah piangthak sa te i pai ciang in a, a piangthak ngawl lai te a damna tu a, thungetsak maw, biak hen maw, son na maw, counseling maw ci sia a nei tu hi. I cia ciang na a buppi na, a piangthak sa, Pathian mai ah maipha nga sa. Ama in hong sang sa, ei phat na hi, dik tang a, Ama mu na. Ciang na piangthak na ci, ciang na mu na, ka nga zo ci na ciang, mawmai sak na ka nga zo ci ciang, i mawna theng sia bo kilkel siang a. Khat veivei lai, tetti pang khat om. Tua sia bang ci le, na piangthak na tetti pan, kei, ka piangthak ni pan kipan zu ka ne nawn bua ci. Zu neak nawn ngawl na bek ciang tu, tawntung nuntak na. Zu neak te sia na mawna nei lel sia sang na, an ne sia zong mawna nei. Tu nung ma ci bang ma na, thukham nam 10 sung ah an ne sia bel ngawl, an ne sia te sia, zu neak sang nong su zaw lai. Ki ne lel ngawl, ne sak tu ngawl na. Tu bua le, maw khat te khial nawn na, maw khat thiang nawn na. Yaku, James na bang ci ci le, mawna ci sia, tam bua le tawm, ki bang. Khat bek vawt te zong hell sia kiak thei lel. A tam ma vawt, a tam zaw le tawm zaw te bua, ki tua le na. Zu neak sia sia, pa vun thiang, ui zong mi tu ngawl sia ne, ciang ma. Tua sia pan na ka suakta ma ci. Tua sia, suakta ma takpi hi ngawl. Mawmai sak na hi ngawl. Tuni, Topa in hong sang thei, mawmai sak na sia sia. Na mawna takpi theng ma. Tua sung ah Adam le Eve pan i lua kol ten pau ci la ci ni. A zung sia sia Adam pan na hong pai hi a. Mawna i zung te sia sia Topa Jesu na satan sak. Ciang na hai kung a zung satan na ci pai maw le, nga lai lel. A kum a nga lai. Kum 2 kum 3 la kung le ci a. Tua bang ma tuni ei zong i mawna sia sia, tuni na mawna vekpi ta a ki ti a khat ci tong e. Tua sia sia hong piang thak thak ti a. Ciang na Topa Pathian na a zung sia satan, Adam pan na mawna zung sia satan sak zo a hi le, nga zong nga thei lai hi. Ciang na tua a nga na te hangkom ma, a nga na sia i zung sia satan zo ta na. Khat veivei ciang na a lu na ma na hong kham to. Tapidaw nuntak na sung ah, Pathian i thupha sung ah hong kal suan to tu hi. Tuni nang le kei biak ni pai sia sia i mui nam hi bo. Ciang na eima up zo hang hi bo. Tuni eima i ni nang ngawl na hang le, i thutak tang ngawl na hang le, i nin nawi na hang le pai hi ni sia ki phawk tek ma sa tua. Ciang na tu ni ma mai na pusuak kik sia na ko Topa kung ah i thinsung taw na thu ngen tu a. Kei mi maw le hi ci na. Kei atu na nong piak Jesus hang ko lungdam. Kei atu hang ka mawna theampo a sil tu in Tapa khat bek na nei Jesus nong piak hu na ka mawna theampo hong dek Tapa na thisan hong sil hu lungdam hi. Tu ni na kei nang mama a kilawm ngawl kei nang ma na Tapa hang ko na hong sang zo hi ci na lungdam ko te sia taw na a cit thiang ting sia sia a cit phi ta a maw maisak ta ci sia sia dong pai tin mun. Leitung ah ngamtatna i phat tu sia sia a ol ngawl. Ahihang tu ni ngamtatna bangza na sia ka le, Topa na a mu la bo mama. Paul en le, Paul na thu um mi theampo a thatlum tu na a pai na lampi ah Jesus taw kisi a kilai na. Tua a Jesus taw kisi a thu um mi te a thatlum pa te dinmun ah ding na ma thatlum thuak dong tak na kal suan ngam hi. Tu ni ei bangza ta na 21st century ci na sia te ah hun i ki theng zo a. Tua sung ah Paul bang na ngawl thatlum thuak leang tua na, i son tu, i hong phat nai. Thuak tu lau wei leang na bang bang ngawl leang. Tu ni na ming te thinsung ah a phawk lau thei tu, a kammal tu ma, din tu te sia thupi nga leang. Tu ni nang le kei dinmun biakpiakna sia sia tu ni na sitkikna, i kal suan le te, a lamdang in i kilai na tu, ciang na i zongsang khialna te, mawna te, ci kong te zong sia, tu ni na i vawt pai tu haksa, ta dam i na, i sung ah hong teang Thaa Thiangtho nong vawt sak tu hi. Tu ni Jesus i san lian ciang in a i sung ah teang Thaa Thiangtho. Thaa Thiangtho na nei zo ziam ci sia te sia. Hi ang Thaa Thiangtho peang tha skat he, Thaa Thiangtho taw om laitak in a mawna vawt thei tu. Tua mawna na vawt laitak na na sung om Thaa Thiangtho sia sia a vawt sia nei hu na ma thu tu zo. Tua kom na tu ni biakpiakna ci sung ah i heak laitak na, ei i piak zo ku sacrifice ci a. Ani na kha na, biakpiakna, biakna sia taw na a kal suan ni ngawl na tu ni nang le kei i thinsung takpi sia Topa ta na i ki paupui takpi tak, i mawna teng ma, ama mai ah lui tak, ama na maisak hi. So, biakinn i biakpiakna, worship i pai sia te sia tu na pai bek. A dang teng theampo mangil kilkil a, Indai khat ci bang mana, a khol tu, a mit tu, a mi a yak te tu, a be te tu, a phung te tu ci ciang te ki nawlsan ci te theampo sia i ngaisun kha tu. Tu ni bek i pai sia sia, okay, tu ni Topa na hong maw maisak hi tam, ka mawna mai ngawl la le ci na, lo, Topa kung ma pai tu. I ci lam ciang na maw maisakna ci te tu na Topa na hong dei. Topa Jesus ma mai son ci te sia. Tu ni mawna po a te laisak te hu a, ciang na a mai ngupna thu hong i son ngawl te hu, te sia hu na Topa na hong hesuak ci ci. Thalaw kisa po hang ki thalaw lai. Thalaw na dei ngawl lai tu ni na. Tu ni na Pathian mai ah thalaw hi ngawl la, tu ni Topa mai ah ki pua la na, te sia tu na Topa na hong sang hi ci sia po na mailam sang zong hi po pi sa hong khangto tu te sia le kiam suk zong hi ngawl tu, Pathian min taw ki vawt sa, i vawt sa, i biakinn sia sia. Tu ni thaa cidam ngawl theampo thaa cidam tu in Topa na sang tu a. Ciang na thaa cidamna taw na midang sung zong ah pai suak tu na Topa na thu hong pia la tu ba. Tu ngupna thu sung ma zong i nei in a kal suan na ci. Tua thaa sung ah cidam ngawl lai te sung ah thaa cidamna tua. Sum le pai zong ki kul la ahikom na, te sia hu na sum hong ki khon hi. Sum khon te tong te bang hi ngawl, i ci sia zong, pawl tam mama sang hong pai peang tu, enum te, sama lam te, ang kiam za te, ko benang te, ina hong pai ciang zong na, sia ka te hong pai ciang zong na, i han ciam sia sia thu bang ziam ci le, tu ni na suakta bang ma, eima suakta bang ma na mi theampo a suaktakna ci Topa Pathian dei na, Topa na tu a mu na hong sang ngawl mi yek zong i om sia sia, ama sa bi don na, eima sung teng bek a i ngupna sia ciang sim sen ta. Tua ciang na i sep tu tam tu ma, i inn pam pan kipan, i America sia, tu nung kum tu, kum za nei lai na, amate ngupna hong son hi ka le, tu ni ciang na a mun sia sia ngupna thu sonna tu a kisam zo. Te sia hu na Korea pan hong pai me, Sen ngam pan hong pai ngupna thu son. Ciang na Malaysia hi zong, ciang na India pan hi zong, Kawlngam pan ngam om zong hi. In a ei tu laitak i tawm kik sia sia, biakinn sia inn tathong bek hi ngawl na, tu ni ngupna thu sonna mun, ngupna taw na kal suan pawlpi hi tu sia Topa deina hi ci sia, tu ni phawk tek tawng. Eima khat sim i ki phawk hat na sia i biakpiakna sia bang ziam? Tu ni biakinn na sep na sia bang ziam? Tu ni biakinn na a bang thupha, Topa tung pan na Topa na hong piak thupha sia na sang ziam ci sia ki sitkik na, a sang ngawl lai te a sang thiam tu le a sang sa te Topa na hong zang tu na khat sim tek tung ah Topa na thupha hong pia tahen. Amen.